Hai. Selamat kembali lagi. Selamat siang, selamat sore. Anu, Apa nih? Tahu, kan? Ya, itu menyanyi. Halo guys, selamat sore dan selamat menyaksikan di Kembali lagi Bajer dengan Official. Saya Ina Semoda. Bersama sedang beli Bajer. Hah? Kan kita live bersama-sama, bersama Bajae. Weh, mae, kembe. Tastin. Terima kasih. Terganggu. Be, mai. Selamat datang. Saudi, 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 Saudi. Hah? Hah? Mana? Jauh. Tak jauh. Nganjeng lah di kuan dia, gantung dia menganjeng. Lu gantung dia menganjeng ke atas sana. Itu penganjeng terus, pluk nu. Macam tai. Ndek bau aneh, aneh. Ndek bau. Ndek lalu tetu. Malang meni dengar. Bongoh, eh. Nu. Kalau keceplung nu beli dia HP diaan. Kali wajib plong dia. Aku jawab haduan. Karena nak minum sekali, oh, mending angkat. Cara ni. Udah, udah angkat. Eh, itu dia kira kan. Mau ngomong bareng. Anu lapah si ai. Ane lapah i. Bar saya sama serau bareng. Darah. Saya mele besar. Lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama saya. Kata, kata, kata. Oh. Gimana kabar kalian? Sehat, pada sehat nggak semuanya? Iya. Iya, standar dia. Apa ini teteh ya baru? Di sini ngambil. Balik. Pulangnya isi kedi ini dengan. Hari-hari dia dengan ngesek dia. Ini salah jalan, salah sejen. Lemak je pinang. Oh, lemak pinang lah saya mati lah. Masih ngembe ya penganjang kan no. Jalan jauh. Ah, lagu abot pentek-pentek selaka-laka. Kontek enu on. Yuntan kejar YouTuber. Abot. Empat gitu. Meleng komen. Boleh anu. Tepi mah. Pintar. Di mana lah? Coba one. Lambat. Mana jam 2. Jam 3 lah. Jam 3. Nara dalam gawe. Hanya dengan cuti dan Jumat tengah. Ahad. Ini elegantin. Tapi yang kita kocor ni dah. Woi, tapi yang kocor ni dah. Saudi, tapi yang kocor ni dah. Beng. Ya, beng. Oh, dia kan di pasar. Satu beng. Cendong-cendong. Agak itu beng. Darah. Kosong. Uang sakit baru. Mene. Nani nemen ya? Perasa kerja apa ya? Apa? Pirang, aku lupa kayak aku beli apa. Pirang. Apa? Kepeng. Sembarangan. Ko be mu ni kan ceroi. Ko be ngeras kan ceroi. Terus ya ko be pe kan hata kan roi. Sembarangan eh. Ni be kocor ni mah. Losor. Berapa eh? Pasang, pasang. Mula jauh ni. Salah tahu lah tengah sida. Lombas ke jalan seberang. Ih. Dede. Lombas. Dendek lombas. Dendek menu. Anu sekecil doang nasi. Kau. Dek kejadian per. Ai. Rekengan lalu. Sida be aneh. Sida ane apa? Rekengan apa? Nah. Itu. Terus ke dia. Penasaran. Ada kebukaan. Oke dia. Hah? Jereh terus. Langsung situ sebelah. Anak kode dan tentang. Au coba. Weh, tentu TikTok kok kan. Eh, kan lo kalau dengan TikTok kan, Ma. Ma. Live, Ma. Facebook doang, blok lagi. Live bukan di TikTok. Ampun, lupa kan. Bukan dia masalahnya. Yang mau menek kan, Mama. Sebenarnya. Langsung blok pasti. Beli pesawat. Mandi langsung spam, langsung. Weh, 3 bulan tidak bisa lain. Spam, merajar. Sampai udah gede di sekolah aku. Sementara pun baru dulu, lalu napet langsung ntarapet. Oh, coba. Mas. Nyampe nani aku dan nenek TikTok. Mani ngoni na, Anda sudah diblokir secara permanen ngoni na. Gara-gara bunga, ande, tapi kebe-kebe bunga. Aku tahu hak cipta lagi nih seksi. Weh, kan anu jai daun cer cantik ente kasih. Dangdut, tembang kamu. Weh, kan ido cer. Kan ndek beselang. Jarak syuting Cimon aku. Ini kan jai daun cer ya, kan apa? Irang dia selalu anak kan, ini yang blokir aku TikTok langsung. Itu kayaknya kakiku beli lulur. Lai. Dah baik nah. Lai, jaya. Aran, iya, aran. Iya, dah, lai. Dah baik. Aran, aran, sekian. Noneng kemarin. Bit lah ya di sini panas, segena. Aku perasaan dulu-dulu di jelun ya. Tenang lah. Ini bilang teh seperti apa? Gunting. Bawa em aku. Bawa em aku. Sepelang ya, nggak putih. Boleh telepon aja, sangge. Hah? Telepon aja. Tahu. Tadi jelo bisa pun enggak. Tadi jelo dia pun enggak, Le. Tadi jelo dia. Anu, mele, kuku sapuna. Yang kan potongan duluan, potongan aku. Arah, anu, arah, sakit. Wah, tapi baik sih. Uang kono. Aku tuh kan lima dengan jari. Ja, selalu nara ja, sapu, sapu. Ini kan aku kali. Baik. Oh, si rupiah. Apa sa? Kira kuning ya? Hah? Mai, Rul. Kita, kita. Nanti kurang. Mah, eh. Maraq ne. Apa? Eh, balik. Raplik langsung. Ayo. Ndak boleh. Aduh, sakit ya. Sakit ya. Terus. Naik, naik, naik. Naik. Panas, dan bimbi oleh aku tutup si dulu, tenang dulu tangkong. Jadi nampak sama ya. Jadi nampak sama ya. Au, girang mo ya ni. Mo ya nampak sama. Salam Lembah Lombok Timur. Angga Asmani. Waalaikumsalam. Salam juga dari Lombok. Sama dari Lombok Timur. Mo ya dong aku dengar. Krepe, yo. Kecamatan Tua. Iya, Pak. Iya, anak itu Kecamatan Tua. Dia tao dia. Ni lingkuk ape? Lingkuk buaq. Nih. Lingkuk buaq. Ngiring ojo. Ini tangku sekia. Tunda kia ni lah ngiring. Tunda. Bele mande. Ndeq. Be tauq de. Eh, Ahyar. Ni lingkuk buaq. Cek, jauh. Ndeq. Ndeq. Ini lingkuk buaq, Beb. Tahu, ini kan kalau dia pamer. Ke Salam santun dari Papua dan lagi liburan di Lombok Barat. Oh, salam juga, salam balik ya. Bagaimana Lombok? Indah enggak? Indah. Kan? Salam juga. Kan salam dengan. Bau nenek dan tante. Inang, oi. Udah deh, udah deh, abirang, Mbak. Inang. Inang, oi. Sih, Bang, ada. Alhamdulillah, orang Lombok ramah-ramah. Ya, semua orang Lombok ramah-ramah. Bagaimana di Lombok? Isah ada Lombok. Benar, ada Lombok. Makan jajan, guys. Mari, guys. Selamat. Oh, enak, guys. Mau acara kemana itu? Ini namanya pun Lagi di acara nyongkolan. Biaran tahu. Mari, guys. Jenep pria. Makan, guys. Oh. Apa jadi bubuk sani ya? Apa itu? Anu, ada chicken, guys. Ini nama chicken, guys. Bisa dimasukin, guys. Bisa dimasukin, guys. Apa? Masuk mulut, maksud saya, guys. Le lingkok buaq. Piran nabuh buaq, nabuh leone. Angga. Udah matiin tak, guys, kalau guys, guys. Ton Muhammad Ilham. Sakit ya, nampung didengar. Dia tahu. Matiin dah, betul. Repotan. Ende. Apa karena nama Muhammad Ilham? Mari kita mandi, guys. Mandi, mandi, guys, guys. Ende, mati, guys, guys. Kita udah. Di kota, ya. Ende. Matiin. Hah? Matiin. Matiin, nah. Wene mati ketean. Arah, arah. Mati kentian, arah, arah. Guys. Aku di mana-mana. Aku di sana, di mana-mana. Nah. Arah pun ini ada dalam. Aduh. Mbe tao Tony, jaq. Tao Tony, jaq. Tony itu Tony. Aku di mana-mana. Mbe tao Tony, jaq. Guys. Renggi, guys. Lagi makan renggi, guys. Apaan sih, dah Tony? Nah, saya. Tony, hari tempuh kami nih. Saya jaga tempuh nih, Tony. Aku di mana-mana. Mau ngiring di daerah mana, Ton? Pusat, guys. Daerah Lombok juga. Lombok Timur juga. Aku udah gila di depan. Endek tikam, weh. Saya ke bawah, gitu, itu. Makan. Itu aja dia mangan, pasti. Wih, sekarang itu, guys, itu di sana. Apa, diganti sama Besti. Manis betul nih. Pengen jajan, weh. Pengen jajan. Pengen jajan. Hei. Bukan dengan lain ruang. Gue yang bukan cendol. Weh, yang kayaknya aku satu dapat bajuku di mana-mana. Betul, ini, ini. Boleh. Weh, boleh sepit deh, arang deh, mon deh. Arang deh sepit deh. Oh, nuan eh, tombe ya. Tom. TikTok. Mari makan. Halo guys, aku mau sebut YouTuber, guys. Guys. Aku nenek, guys. Oh, daerah situ kemarin. Kemarin kami bertemu gendang beleq, rame meriah. Oh. Ini ya, sayang. Ndeq aku. Iya, akun Arjau ini anu, Man. Itu Balin. Man. Balin, ambil tahu. Piran de ngiring. Anu. Weh, ndeq aku. Iya, akun Arjau ini. Dian Chang. Hai. Hai, mana? Mana, Anggis? Anggis? Mare wasa. Itu mene-mene sambil ngigan mare. Iya. Eh. Ayo, Juragan. Ente. Betul, Nek. Ente. Mana? Barang ikan nih, men. Ente. Anton, Ton, salam salam menuju Pura Bali. Dewa kita napu uang kan, nona nani empat kali. Be, Tony ya. Yang kamu jadi ya? Toko. Aku ikan pulsa. Late. Aran. Aran ader. Ada. Palono. Hah? Tony dan tepete. Cain. Tony. Tony salam muni Pura Bali nunin. Udah narik udah. Narik cewek ya. Chat kon. Man, man, man. Biaran tunda. Dayan gubuk kita. Request gending Puspa, Tony jari begendang. Weh, sai jan nih, Man. Man. Muhammad Ilham nih. Oh, Imam. Imam Muhrim. Eh, kita Tony nih, tao. Tabuhan gending Sasak. Mas Samarinda versi Bajai. Lap balu gendang. Balu gendang. Eh, kalau gue ekor apa? Penuh dengan merariq jelo ni. Bimbel, oh, ini danggar. Wah. Ndeq lain ngiring tie. Ni tundak. Bukan do dia ndaraq ndeq tebe mangan. Ini pokok kerja kereng. Tony Wai. Arah. Ano? Ano ko ano? Yang pidala Tony. Duh. Mana? Yang pidala Tony yun. Jok Tony kalau na beng lang. Kan ada cas. Nuh, belilah kasih dulu. Langsung lu buka kau. Buka gap pecah aja. Mana anu kecil tu? Bang, Bang Tony.